Assalamualaikum, balik lagi lawan ulun Om Gun di sini, dan hari ini kita kedatangan tamu, bertemu dengan seorang gadis cantik nah, Tiara Puspa alias Tipus. Tipus lagi. Tipus. Asli terus. Thailand lah, Pus lah. Di Thailand. Vietnam lah. Jadi sekarang ini apa nih kesibukan nih? Kesibukan, mencari kesibukan. Atau anu kah? Begawe. Guring, kada istirahat. Guring, guring, guring sudahnya, guring sampai muyak, guring aja. Kalapan ya, kalau guring. Kalapan, kada ada istirahatnya, kada guring terus. Istirahatnya guring terus. Iya. Kalau boleh tahu begawe di mana, Pus? Di studio foto, habis itu Olshop. Olshop kada pang. Habis itu jadi konten. Konten kreator. Oh iya lah, bisa YouTube kam lah, Pus lah. Iya. YouTube-nya. Nah, di bawah sini nah. YouTube Tiara Puspa. Nah. Lawan Instagram lah. Nah. Itu kuliah sudah lulus? Sudah. Cuma apa? Ambil apa kuliah? Bahasa Inggris pendidikan. Jadi selain berkonten, begawe, apalagi kesibukan, kawan pasangan lah? Kada. Status apa? Mainnya? Status. Kada tahu. Kenapa? Sorangan. Jadi tahu? Oh, single lah. Single. Masa yang secantik ini, Pus, single? Asa kada yakin apa? Single, single. Di bujur? Itu kenapa jadi kam sempat memutuskan single nih? Alasannya? Aduh. Kayak apa lah? Kada tahu. Kada ada yang handak. Itu jelas kada. Nyata sehari ini nyata banyak yang mencet, yang men-DM. Kada ada yang handak. Kada ada. Hah? Yang mencet. Paling sikung, dua ikung. Yang men-DM di Instagram, misalkan. Kada ada. Orang Banjar 50, Kada ada. Orang mana pian ding, jar? Kada ada. Astagfirullahaladzim, itu paling ulun hindari. Orang mana pian ding. Oh, baik. Apalagi bila kam status di WhatsApp kah, pasti ada nang ngomen ya kalo. Ada ai. Cuma kayak itu tadi, seperlunya aja. Dihapus sebelum dibaca, biasanya chat masuk. Kada ai, buh, jahat banar. Berapa lama dah single? Betakun aja. 2000. Ini 2000 berapa? 2020 akhir. 2018. Lawas tuh. Anu dah, bedabu tangan ibaratnya nah. Kada menggandeng pas saya. Ini parak pulang apa? Tahun baru. Sorangan pulang. Berarti tiap awal tahun Awal tahun. Anniversary kejombloan. Anniversary. Iya. Coba kisahkan pang, kenapa jadi kam sampai di titik untuk memilih single selama itu tuh kenapa? Mungkin satu, kada ada yang handak. Itu mustahil benar deh itu. Klise, merendah aja itu kam tuh. Kada ada yang handak. Terus yang kedua, kayak apa lah? Terlalu nyaman sorangan. Terus bingung, dasar kada ada yang handak, umai. Dua alasan yang ikam sebutkan tadi menurutku terlalu klasik pang, Pus lah. Terlalu nyaman sorangan ya kalo. Sangat klasik deh itu. Apa kada ada yang handak, klasik lagi. Iya. Seandainya tiga kita nambahkan handak fokus berkarir atau sekolah kah, misalkan, itu makin klasik lagi deh itu. Jadi apa? Tapi biasanya ada faktor, maksudnya faktor seseorang untuk berhenti mencari pasangan kah, atau inya kada handak lagi berpasangan, mungkin karena ada sesuatu dengan pasangan yang dulu pernah terjadi kan, apa, entah apa itu yang meolah inya trauma atau jera itu nah. Hmm, Apakah itu terjadi kepada dirimu juga kaitu nah? Bukan, kada, maksudnya tuh kada berhenti pang, cuma kaya mehadang yang pas, yang Oh. Bujur-bujur pas, keadaan kaya apa. Selektif lah ya kalau memilih. Pokoknya misalnya sudah tepilih ini, sudah, jangan kaya dulu lagi kaitu nah, terulang. Beuh. Tapi kaya ikam ni adalah kriteria lalakian tuh, kaya apa? Kalau ai penonton Om Gun kan, kalau ai handak lawan ikam pang, Pus ai. Kalau ai kan ada yang sesuai lawan kriteria kan. Kada ada yang handaknya kaya apa. Sebutakan yang dulu kaya apa, harus berkumis kah? Kada. Kalau harus berkumis tipis, rambut klimis kan. Pakai yang pasti jangan batiktok. Jangan pina joget-joget kaitu. Tapi TikTok itu menambah ketampanan. Filternya. Lain filternya, gerakannya, Pus ai. Inya ada gerakan-gerakan yang maulah kita jadi tampan di TikTok tuh. Nah, tangan kaya ini lah. Misalkan kita handak tampan, tangan kaya ini. Ubah posisi kaya ini, Pus ai. Nah, hanyar kaya ini nah. Biasanya kan kaitu kalau slow mo. Apa faedahnya? Kada ada kriteria. Cuma asal aja meh. Asal ada yang mau. Asal teh. Jangan asal-asal. Mapan. Asal kada menyupani dibawa karuan. Asal begawi dah kaitu, asal teh. Pokoknya asal. Asalnya tapi pilih ja ya kalau. Dasar ja. Aku minum dulu nah. Tapi aku termasuk lelakian yang kada pakai TikTok jua. Malah dulu aku ibaratnya golongan orang-orang yang membenci pengguna TikTok lah. Dulu tuh. Tapi wahini Wahini kurangkol kan ibaratnya. Kita kada pantas membanci beban TikTok kan. Iya. Harus kita rangkol kaitu nah. Kita jadiakan teman. Nah, itu semestinya, jangan dibenci. Kada, kada membenci, Pak. Kada suka. Kada jua kada suka, cuma kada tahu lah kaya apa lah. Tapi ngomong-ngomong tentang pasangan nih, yang jadi ikam kada ada pasangan nih, apakah itu jadi motivasi ikam untuk maulah akun YouTube? Kalau kaya aku nih, Pus ai, gara-gara aku jomblo, makanya aku iseng-iseng dulu manu YouTube. Apa ikam kaya itu jua tuh? Kada. Bapak ngapa? Apanya? Motivasi ikam maulah akun YouTube nih pulang. Memulai di dunia per-YouTube-an nih apa? Jadi ikam terjun ke YouTube nih, asal mulanya. Semalam tuh karena Om Gun. Bujur. Besar karena Om Gun. Kenapa nah? Kenapa? 2017 kah kita semalam tuh tetamu yo. 2018. 2018, pas bulan puasa lah. Om Gun bawai bukber. Iya. Ulun kada tahu Om Gun tuh sekalinya YouTuber. Itu aku masih ratusan. Tapi ulun lihat semalam tuh rasanya seribuan. Harus sampai itu masih ratusan. 1000. Mbah, sudah 1000. Sudah 1000 lah. Oh. 800 kah yo. Iya, iya. Pokoknya 800, tapi ada viewersnya yang cukup 1000 jar kaitu. Nah, jadi mah Om Gun jadi YouTuber lah, betul nih. Om Gun aja kawa kaitu nah. Masa ulun kada bisa kaitu. Iya, iya, iya. Jadi ulun coba ai beolah akun dulu. Habis itu beolah video-video yang kaya, tapi ulun nih menentukan dulu konten ulun nih apa kaitu. Iya. Cocobaan ai make up nih lah. Semenit kan rasanya ya jadi make upnya nih. Tapi kada wani ulun maupload lagi. Habis itu ya yang semalam yang ulun kisahkan ada Dodi itu. Nah, itu yang hanyar wani ulun maupload. Itu dimat Om Gun. Ini kada menjilat kalau. Kada, bujur, bujur. Aku saganal nang gulu baju nah, Pus ai. Kita tetamu tuh rasanya, kada tahu lah. Bulan puasa. Bulan Juli ya, Juni kah? Nah, pas bulan pokoknya kena lihat video yang kita bukber tuh ta. Nah, bulan apa ya kalau pokoknya itu? Pas itu ulun beolah akun YouTube. Oh. Tapi tadulu ikam, aku lawan Dode termasuk imbayan perasaku. Soalnya aku awal-awal ma-YouTube di Dode itu sudah ada video banyak dihnya. Nah, tapi tadulu Dode jua naiknya. Imbah tu ada ikam pulang pendatang baru ibaratnya tuh. Di Tapin tadulu ikam pulang, jadi aku ini termasuk lambat, Pus ai, naik tuh. Rangkak lambat. Jadi ulun stalking dulu Om Gun. Oh, kaya ini. Oh, kaya ini. Jadi maulah YouTube-nya lah. Iih. Tapi pas aku termasuk cepat kan naik, 3 bulan, 2 bulan. Nah, semalam tuh kada ngalih kayak itu nah, apa? Tiba-tiba dapat formulanya, ya kalo. Video keberapa yang boom semalam tuh di kam? Kelima kayak, kelima. Langsung aja meledak. Kada pang, tunggal dikitan, tunggal gimitan jua. Nya semalam tuh dipadahi jua lawan kawan lo yang sudah biasa di YouTube. Nu jar, ma-upload tuh harus seminggu dua kali minimal. Kalau bisa tiga kali atau empat kali jar seminggu tuh. Tuh sekira kayak apa, kayak Instagram jua ai, misalnya rancak ma-upload lo. Harus anu teh, sering-sering teh. Muncul di explore orang kayak itu nah. Jadi kayak itu. Tapi aku ada yang menang kada kayak itu aja harus rancak teh seminggu dua kali ibaratnya. Tapi amunnya aku, Pus, bilanya aku kapingin maulah konten, bilanya kada ada video aku dasarnya kulir tuh. Dasar sudah mati akal, kada ada lagi ide-ide tuh. Kada ada video. Kalau ulun mood-moodan baulah konten nih. Rasanya mood kada baik, pokoknya kada tagawi. Tapi kalau nyaku, Pus, lah, misalkan lima buting kalo video, video yang aku banar nih maulah, yang ibaratnya dari hatiku banar, yang sesuai dengan diriku seorang. Dari lima video nih misalkan empat video aku, satu tuh harus video gasan pasar, gasan penonton. Yang empat tuh aku kada peduli handak banyak kah view-nya, handak banyak dislike-nya kah, kada peduli. Yang penting aku suka maulah video tuh. Nah, dari lima tuh empat video yang bujur-bujur aku, satu gasan pasar, gasan orang lain. Kayak yang modus-modus settingan, konten-konten settingan. Itu apa? Itu gasan pasar aja tuh. Gasan menarik viewer itu. Kayak itu. Supaya aku tetap sehat, penonton ada kayak itu nah. Jadi kedepannya apa ini, enak? Terus rencana kam di YouTube nih? Kedepannya ini 2020 parak berakhir kalo. Hendak memanfaatkan yang 3 bulan nih. Supaya cepat anu, naik anu subscriber, ya kalo. Iya. Pas ai kam di sini nah lahannya. Lahan menarik subscriber. Pas lawan Om Gun nanti kada salah ikam. Pas ai. Jangan orang lupa. Yang tepat ikam ini. Iya. Langsung naik imbah ini. Pantas. Ini berapa subscriber kam? 1.140 kah rasanya, ya? Amun aku kada lawas lagi mencapai sejuta udah. Sejuta subscriber. 980 ribuan lagi sejuta subscriber. Parak 3 tahun aku. 3 tahun lah. Awal 2020 aja ada iklan. 2 tahun jalan aku, 2018 kalo kan. Desember 2019 sudah baiklan di kok. Jadi untuk kedepannya ini selain ma-YouTube, apakah ikam ada kepingin itu nah membuka hati untuk laki-laki yang lain kan, kayak penonton Om Gun ini? Tidak tahu. Tidak tahu. Supaya sekira bubuhannya tuh mungkin ada bayangan kaytu nah. Oh, ini ada aja nah harapan untuk memiliki Tipus nah, kaytu nah. Sudah, rasanya belum. Belum tetamu yang asal, ya kalo. Belum tetamu yang asal. Mudahan ya kan ada tamu. Itu nah yang melihat video kita nih orangnya. Kayaknya. Mau maafin apa sih nah bajunya sebenarnya aku nah. Ada. Jangan ikam hakun ke rumah aku tadi. Udah. Udah. Padahal itu tuh ibaratnya aku kan supaya kada banyak kayak ini orang nah liwat-liwat kayak gitu. Nya rami kayak ini mah pada di indoor. Maksudku kan di rumah hati bakipas angin. Ini? Ada. Kipas angin juga. Salam, ya Allah. Salam. Tapi padahal aman aja jua, kita kada berniat jahat jua ibaratnya. Ya, tapi supan. Banyak banar orang ke rumah aku tuh, bilang dilihat tetangga. Kada, aman aja. Bibinian aja, Pus, puluhan. Ibaratnya bersilaturahmi itu nah, datang ke rumah, bilang panang tuh. Pesan moral kah? Apa? Kali kam handak batakun apa pesan moralnya? Tapi menurutku seni kada perlu ada pesan moralnya. Iya. Aku paling banyak ditakuni rajin video-videoku tuh kayak ribut di jalan kan. Apa pesan moral dari video ini, jar? Maulah video kayak ini. Menurutku lah, kita di dalam berkarya, di dalam meolah seni, itu kan atas ekspresi diri kita. Kita mengekspresikan karya kita, kaytu nah. Handak ada pesan moralnya atau kada, itu bukan tugas seorang di dalam berkesenian. Ini nah, dari awal mula, ikam tahu lah lukisan tangan tertua di dunia? Kan dulu kan di Sulawesi katanya, tapi ini ada rumor lukisan tangan tertua di dunia itu ada di Afrika. Nah, asal mula ada lukisan tangan yang batikap di dinding guha ini apa? Nah, itu kan daripada orang mengekspresikan dirinya kalo, itu jelas-jelas kada ada pesan moralnya itu, paling kada maulah tangan kayak ini aja nah di guha. Nah, awal mula ada seni itu kada mengandung pesan moral. Kaytu jua kita dalam berkonten menurutku. Amunnya batakun pesan moralnya ada atau kada, menurutku masih kakanakan pang itu. Amunnya orang dewasa sudah kawa memilih, yang baik diserap, yang buruk dibuang. Kalau ulun Om Gun lawan Tipus. Tiara Puspa. Kalau nya mau Tiara Puspa bisa kunjungi Instagramnya, YouTube-nya ada di sini. Kalau nomor WA-nya langsung kena minta wadah Om Gun, pasti kada dibari. Pasti kada dibari. Ke sana bari nomor WA orang lain, ya kalo. Undur diri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Sawadikap. Kapun kap. Asli Thailand jua ikam lah. Tapi kalau nyaku, Pus, niniku orang Thailand. Dusta banar.